Des cadenas, c'est des... Voilà. Voilà. Ah. Bon, vous allez compter avec moi. Vous êtes prêts à compter ? Tout doucement. Un. Alors, allez, vous l'criez pas fort ? Ech tiot, ech grand, et pis ch'moyen. In marmonnant intre ses dints. El morale ed tout cha, j'vous l'dis tout d'suite, ch'est que, qu'in fuche grand, gros, gras, grand, gras, i faut s'continter de chou qu'in a. Et pis l'meilleur, i faut cacher, in perdant chés saquos de ch'bon côté. Ah. Voilà, alors là, j'aurais besoin de quelqu'un. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui sait faire la cuisine ? Non, on fait pas la cuisine ? Ouais, si, bon, allez, moi, je vais prendre le premier. Voilà. Est-ce que vous savez faire de la tarte ? Del tarte à gros bords. Comme in fait in Picardie pis dins ch'Nord. Et in l'met dins ses mains. In l'met dins s'main. I faut déjà un plat. I nous faut eune casserole, eune castrole pour chés Picards. Et pis in va mette des saquos d'dins. In va mette un tiot peu d'pimint. Un tiot peu d'pimint, cha va ête bon. In va mette un tiot peu et des œufs. Mais, ah ben, vous savez, des œufs comme cha, in peut pus in mette, hein. Ch'est interdit maintenant, hein. Ah non, maintenant, ch'est del pourette. Bah, i a Tiot Jules, i est, j'sais pas, mais i est maboule, ou bien ch'est un sache, j'sais pas commint, mais toudis est-i, l'semaine passée, i lave es' kémiche, et pis i dit, bah, tiens, j'vas l'mette séquer dins ch'gardin, pindant l'nuit, comme i fait caud, d'main matin, j'pourrai l'armette. Donc, i met s'kémiche dins ch'gardin, l'lind'main matin, i r'vient, pus d'kémiche. Oh, i dit, em' kémiche. Oh, i dit, mon Diu, mon Diu, mon Diu. Oh, merci, min Diu, merci, merci, min Diu. Ch'est pas mal cha, i dit, mais t'es pas mal, non ? Te r'mercies l'bon Diu qu'in a volé t'kémiche ? Bah, i dit, ouais, i dit, j'aros pu ête d'dins quand in l'a volée. Travailler, ch'est pas facile, hein. Ch'est pas facile de travailler. Ch'est fatigant de travailler, hein. Ch'est tell'mint fatigant, mi, des fos, bah, j'ai envie d'ête vieux, hein. Non, mais parce qu'i sont bien, chés vieux, hein. Les vieux, i sont bien, hein. Oh, in est bon pour eux. Eh, même la plupart du temps, in leu laisse même pas finir leu ouvrache. On les intermissionne, on les interruptionne, on les retraite fermée, on leur donne leur appréhension de vieillesse, et ils sont en vacances. Oh ouais, ils sont vachés. Oh ouais, puis ils ont de la chance, hein. Parce que comme ils ont fini de grandir, ils ont pas besoin de manger tant tellement beaucoup, hein.